Wei, jam kedau dio pulak ne. Wei, getoi, mane jam. Ai, ade ayu, itu dio pe suku sapu. Ba minyam caci, dah ayu, dio caci bano, si barang tenir, si ba. Muai ke biak. Hai, cak lo kan? Udi madeak uku. Madeak rantan ni. Udi madeak uku babi. Wei, jadi uku ala jam cuak ngen udi caci, udi madeak uku. Kau yang pekacok luar famili, maka mudai uku, jadi uku udai uku. Ye, ya, baut, baca baut, tas baut. Yo, pakai ayu, kredit uku, kuno, ayu. Udi ya tuduh namun gaya, udi buliak. Ayo, pada. Biayang, lah, lah. Ye, akak, si madeak bilai Senen, uku teko bilai Senen. Uku teko. Uku mak teko ba, Kak, kalau madeak dadak nu bilai yo, uku teko bilai yo, uku lo bagiak caci. Caci nak, akak. Oh, sokuk kau berapo? Nang kau ya, baik, jadi, jadi, jadi. Sokuk kau berapo, kata dia? Kau kulo di mata dia. Tapi ko asak uku kenal ko yo. Hei, salik ko yo. La ilaha illallah, yo. Yo, mau caci ku kulo. Biar dia utang kau. Biar mau dilajar. Hai. Ku minta tipu, caci ku. Caci nak tipu, kau tidak mau. Kau jalan, kau jalan. Bang, yang keme baca sih, Bang, tertipu. Bang, yang keme. Ya, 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 ya. Letak, Bang, deh. Baca, Bang, baca. Dia tidak kau, ya kan utang. Jibo, ada. Bukan kuah-kuah, jibo, ada ujar aku minta tipu. Bayar. Sisi bidak biak aja sih. Tidak, kalau masa ya, kan, bukan tahu. Masa kita aku mau mungkin kita bayar. Bayar. Hei, kau belum kau beda asal. Oh, dia sih aku dah, Kak. Suam jago. Pokok mau bilang dia dah. Nah, kau mau ada, Cak? Cak, tiga uku dia jawab. Enggak, aku beda. Aku dah, Kak, nyetak semua. Kita dah buku aja. Enggak, aku lah mata dia, Kak. Oh, aku 2 meter, ya, kayak. Apa, Kak? Ayo, dia mata dia. Ayo, oke. Hoi, hoi, hoi. Tahu? Gesi ula udi boga manok caci, au. Gesi manok caci. Udi badan anak tun, dewasa dia. Wes, jujur dah. Dia ngomong tadi sudah tahu ya. Boga manok caci, badau sau dapet azab udi. Lah, udi boga manok caci, dalam tadi badan anak tun. Uku selek. Duso keme, duso ade tu kumu, duso nak cek nak cek tu, Mak. Duso keme, kasih balik kumu. Pahala kami. Oh, nyau yang penting kami senang. Oh, ya, ya. Tapi kalau berurep. Memang, 2 meter, 2 meter. Udi bakal dapet azab. Bila udi bakal dapet azab. Azab. Sudah, yo, kami tobat. Tobat, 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 tobat. Kau nak ada calok kau ye. Tunggu sini apa. Hukum aja kau dah kotok kau. Aku habis tuai. Ulu aku babi. Kalau aku tuai, aku maja di belakang angin. Oh, kita kalau minyam caci kulo, oh, lama caci manok, asal pacun. Nah, kau ni net, hukum aja di dua yo. Kau ni net. Kau manok caci, duso lai. Caci dan caci manok caci ya. Uku lah aku manok cok kuno. Kau apa manok, ibu kau ada manok. Caci, uku lah manok caci, manok caci, manok. Kecil manok akak, cuma nak manok akak, kos manok. Uku manok akak. Nadak celok udi ba terek tenar. Memang, keme tenar, keme mos, keme lai kayu, keme manok caci. Woi, udi tenar, tenar manok caci, keme manok caci rentenir, keme punya azab, dan ide, keme punya azab. Dia ada kau bilang, ada azab. Ah, buat. Bu, oh, ketua. Bayang, bayang. Akak. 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 Wei, akak, akak. Akak, akak. Akak, kita ikut melihat papa ni, akak. Akak, kelihat ni, akak. Papa ni melihat, akak. Akak! Akak! Kata aku, ayah! Kata aku, ayah! Akak, itu kena azab manok caci lah sendiri dia, Kak! Itu manok caci, Kak! Dosa dia, Kak! Sekecil-kecil dia dosa ni ba, Kak! Sama aku ada bayang. Di bako manok caci, ayah! Kau kan belok dah! Kau betul tak tahu, Kak! Uku dah kena azab dah, dah! Mako ni uku tak kena azab, Kak! Cuma ada di sisi kebaikan ku, Kak! Wah! Kau tanya ke sisi kebaikan, Kak! Kau kena azab! Taubat, Kak, ya Allah, ya Tuhanku, maafkanlah kami, ya Allah. Uku di mana, Kak? Di bako manok caci, kau kan belok dah, bismillah, ya Allah. Uku dah kena dah. Kau dah mangan, uku dah kena. Uku lu ngacang kaya, Kak. Uku enjoy, Kak. Ibu, ibu. Ini hancur, ini hancur, Kak. Uku dah kena ni, Kak. Mau bako manok caci, Kak. Sudah tu kau uku di belakang, pucang pusaro, Kak. Kalau uku butang, setelah beli uku, Kak. Oh, ya Allah, Tuhanku, ampunilah.